Halo guys, kembali lagi bersama Zahra. Di video kali ini Zahra akan membuat mini vlog di sekolah. Sebelum nonton video ini, kalian jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. Nah, ini Zahra sudah siap handak tulak sekolah. Itu kendaraannya baluman dibuka dari selimutnya. Nah, ini sudah, langsung ai kita cus ke sekolahan. Nah, ini pas sudah ada sedikit video pas di jalan. Ini Zahra sekolahnya mulai Kampung Melayu ya guys. Nah, ini pas sudah sampai di parkiran sekolahan, sudah memarkirkan kendaraan jua. Nah, ini Zahra sekolahnya pakai kendaraan ya guys, pas kelas 2 sanawiyah nih. Pas kelas 1 sanawiyah kan masih pakai sepeda. Buhan ikam kalau pernah nonton video yang a day in my life kelas 1 sanawiyah tuh, nah itu masih bersepeda dan ini sudah bekendaraan. Nah, di situ kelasnya pas kelas 1 tuh. Yang pas a day in my life kelas 1 tuh kan banyak banar lo yang menonton. Menurut Zahra banyak banar karena itu 500-an yang menonton dan ini handak baulah a day in my life lagi yang versi kelas 2 sanawiyah. Ini pas kelas 2 tuh lantai 3 kelasnya yang paling atas, lawan kelas Zahra yang di ujung ini parak WC guru. Pas tuh masuk ai, duduk dulu kita guys. Nah, pas tuh keluarakan ai kitab-kitab lawan buku-buku lawan alat tulisnya jua supaya nyaman misalnya handak makai kena langsung aja. Nah, kan hari ini Zahra ada piket lo, jadi handak menyapu ai dulu. Kawanan Zahra belum ada yang nyapu, jadi menyapu aja bedulu supaya kena tuntungnya jua bedulu. Ada jua kawan Zahra sudah datang, tapi inya kena dulu mungkin, jadi ya udah deh. Ini muridnya yang datangan masih sedikit karena hanyar jam satuan, satu lewat 15-an atau 10 menit ya guys, jadi masih dikit ai. Nah, itu ada jua kawan Zahra hanyar datang, hari ini inya piket jua. Nah, ini kita sapu-sapu aja dulu sampai rigatnya bekurang ya guys. Ini disikapi aja videonya supaya kada lawas jadinya. Ini gin sudah lawas, kada disikapi mah gini aja lawas kena. Nah, itu kawan Zahra inya lagi mahapus tulisan yang ada di papan tulis, habis tu dibersihi pakai apa tuh, banyu yang apa ngitu yo, kaya lap kaca kah. Habis tu dilap-lap supaya papan tulisnya bersih, supaya putih kada abu-abu. Kan supaya nyaman jua melihat tulisan yang ada di papan tulis tuh, namun kada rigat ya lo. Itu ada tisu kada terpakai lagi, bekas melap papan tulis, jadi aku buang aja. Ini aku sudah tuntung menyapu, jadi handak ke bawah ke kantin nukar minum lawan Sita ya guys. Ini aku nukar minumnya di kantin yang ini. Aku salpok ada onigiri, jar bebuhannya ngitu rasanya nyaman, jadi aku rasa handak ai jua nukar. Harganya jua kada tapi larang, harganya 3000. Ini aku sudah nukar minuman lawan onigirinya. Nah, ini sudah sampai di kelas, kita minum dulu ya guys, haus banar. Nah, ini sudah dibuka onigirinya. Ini tuh tadi ada dua isinya, ada yang ayam, ada yang sosis. Ini aku nukar yang isi ayam. Ini tuh kaya ayam suwir gitu nah guys ai. Jadi ini aku lagi membuka apa tuh, saus sambal. Nah, ini pas handak membuka sambal tapi kengalihan. Apang kuku Zahra hendek jadi ngalih ai, jakanya panjang kan tenyaman membuka itu nah yang sausnya tuh. Sekian lawasnya aku membuka saus sambal, akhirnya kawa jua tebuka. Sekian lawasnya kawa membuka akhirnya yang saus sambal tadi. Nah, habis tu andak ai ke onigirinya tuh sambalnya, aku maandaknya sedikit aja guys sekalinya. Jadi makan ai pulang onigirinya ya guys, karena ini balum masukan jua, jadi santai ai. Nah, itu Sita meminta bukakan yang sambal, aku tadi ja kengalihan. Jadi jarku itu ja besamaan ampunku ja, soalnya aku gin kada habis jua ngini, aku kan sedikit aja makainya. Kada tapi tahan jua, sedikit-sedikit kaya itu ah. Aku baulah konten. Itu tadi kawan Zahra ya guys, ada Nasita, Laila, lawan Sita. Itu ada jua lagi Ahla lawan Hafizoh, tapi inya ke bawah bedahulu jar. Nah, padahal handak ke WC lo, tapi itu banyak banar urangnya, jadi jar bubuhannya handak ke musala jar. Langsung ampih dong. Sama astaga. Jadi kami kisahnya handak ziarah, padahal kan ini handak ziarah guys, hai. Satu, dua, tiga. Nah, ini kami ziarahan di kubah yang parak lawan sekolahan. Nah, ini sudah bebacaan kami, jadi bubuhannya lagi maandaki kembang. Oh, dekat sini, tapi nah, kaya tadi bagus tuh. Depan. Nah, ini pas sudah tuntungan, jadi kami handak bebulik ke sekolahan. Karena ini parak masukan jua sudah. Uma ngini baapalah bedua ngini jadi duduk di sini. Kenapa pian kah? Sakit batis kah? Kenapa pian? Uyuh. Nah, ini Zahra handak nukar krepes rasa vanila. Harganya 3000 ya, guys. Nah, ini handak ke sana menangi bubuhannya karena bubuhannya ada yang belanja di situ. Pada-padanya jua sudah belanja, jadi ini handak ke kelas pulang karena jamnya parak masukan ya, guys. Nah, ini pas di kelas, Zahra makan krepesnya dulu, habis tu ini ada Mia di higa Zahra. Nah, ini pas pambulikan sekolah, tapi baluman keluar kelas. Nah, ini pas di tangga tetamu Khadijah lawan Alia. Nah, ini pas sudah di rumah, jadi ada tevideo ai sedikit. Nah, pas di pelataran ada Nini Zahra lagi bepanderan lawan kawan sidin. Terus ini ada ading Zahra, ada sepupu Zahra jua, namanya Milah. Ading Zahra namanya Paris Ali. Sampai sini dulu video dari Zahra. Kalau kalian suka videonya, kalian boleh like dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya ya, guys. Dadah.